Juo, dat lea olu dološ mearkkat maid mun lean muitui bidjan. Dat ledje lottiin ja dat ledje guliin. Dakkár mearkkat mat mu leat veahá hirpmástuhttán. Mun lean šaddan ieš maid oaidnit juoidá. Ja dat lea goit nu ahte mus lei ránnjá, man namma lei Ovlla, Ávže-Ovlan dan gohčodit. Ja dat lávii muitalit, logai son vulggii Siebii gávpái. Dalle ain Ávževuomis orui ja lei miila gaska vázzit. Ja dat vulggii die oalle maŋŋit eahkes Siebii. Ja dat gávdná doppe, ja dál bisánii, gávnnai luomebáikki ja čokkii govrii luopmániid das ja jurddašii son dat gal čoaggá, ii son dál olle šat, gal dál, ii son dál olle. Muhto son ollii goit doppe 4-5 áigge Siebii. Son jurddašii, eai leat dál gal olbmot vuos lihkkan. Muhto son fuobmá jávregáttis oidnojit olbmot, son árvidii, dat leat nuohttegeassit. Na dat gal ledje, son manai daid lusa. Na dat gal leat guliid goddán ja dat leat goddán nu máilmmi stuorra guoli. Dat lea doppe 7-8-kilosaš čuovža. Ja nu stuoris, das ledje čuomat stuoribut go su bealgegazza. Gal son ii lean dakkár čuovžža gal oaidnán. Na ja sii humadit dál das ja dál de sii oidnet, de boahtá olmmoš doppe márkanguovllus. Dat lea nissonolmmoš dál. Na dat gal bođii maid sin lusa. Na dál hupmá govrii, son lea manname Supmii, Bálojávrái. Son lea vuolgán. Na gal don vuorddát guliid, sii leat vuoššan guoli goit bidjat dál. Na son gal ii astta, son dat gal vuolgá. De dat fuobmái dan guoli, dan stuorra čuovžža. Go dan fuobmái, dat gal dajai: Vuoi surgat, de dál dat ii leat gal leaika. Dál gal gullo sáhka. Ja dat lea jápmasáhka ja dat soaitá gal guhkkin maid ja lahka, ii dan dieđe. Muhto dan šaddá gullat. Ja geahčai dan guollái ja logai son dat gal vázzá. Son manná Áidejávrái, Áidejávrri rádjai goit, das son gal gáfestallá. Na dat vulggii. Na siebelaččat gal báhce guliid vuoššat. Na ovdal go guollebáhti lei dulden, de bođii Badje-Siebes vuohon áhkku. Na dat gal logai, dál gal leat ságat. Ja dat eai leat gal nu buorit ságat, sis lea jápmán okta áhkku. Na de gal lohke guollebivdit ja Ovlla, na gal lea, diet áhkku gal ii leat juo leaika. Na makkár olmmoš lea diet? Na dat muitalii juo ovdal, dat manai dohko Supmii. Na dan gal báhce maid dalle ja nie dat lei diet fearán. Ja de lohká Ovlla munnje. Mun logan, gal dat soaitá hupman. Nu jurddašan jurdagiid mielde ja dieid hupman. Logai, dat leat mearkkat diet. Na mun gal jurddašin, in mun dieđe, ii diet leat leaika, ii dál duostta guliid bivdit go diekkár. Na mun šadden jearralit iežan eatnis maid. Lohken gal, leago son dat diet. Ii diet leat leaika go Ovlla lea muitalan dakkár, go dakkár guoli goddá maid ii leat oaidnán, de dáhpáhuvvá juoga, dat gullo jápmasáhka ja dien láhkai. Mu eadni gal logai, gal dat ii dárbbaš nu gullat, gal dat leat olu muitalusat. Guliid dat gal olbmot goddet ja dat goit duosttat bivdit guliid, dajai mu eadni. Dat leat eambbo muitalusat. Muhto de golai áigi, goit muhtin áigi, de moai leimme mu vieljain Niilasiin gis nuohti geassime. Ja gesiime ja de gal bođii dakkár rávdu mii vuohon, in leat dakkár mun gal oaidnán, iige vel dat mu viellja ge. Dat loktii nuohttebađa, dat loktii fatnasii. Ja dat stuorra rávdu manai čađa, muhto háhppehii gahččat fatnasii. Ja mun dan huškastin. Niillas dajai, gal dat hávga gaiku vel ođđa nuohtebara. Ja mun jietnalin, dat lea rávdu. Dat gurgasat guolit dohko ja ii dat oaidnán, muhto dan de fuobmáje gal, dadje, ja na dakkár guoli son gal ii leat vel dan jávrris oaidnán. Mun gal jurddašin, dál soaitá ollá mearka, dat dološ mearka maid, mus lei áhčči buohcci gamlehjemmas. Ja mun dál jietnalin dan mu villjii gal maiddái mun. De moai bođiime gáddái, moai, na, dan eamit bođii dieđus guoli geahččat ja na gal logai dat, na, dat gal lei juo dakkár guoli son ii leat gal oaidnán. Mun logan, dieđán, dakkár guoli, dološ olbmot lohke, ságat gal gullojit. Na dat gal gullojit, logai. Na de dat gal ságat álo gullojit. Na ii dal gollan nu guhká. Mii gal leimmet juo guliid vuoššan ja boradan ja nohkkan go de bođii olmmoš. Na mun gal dihten, dál dat bođii juo sáhka. Na dat gal muitalii. Na mu áhčči dat lea jápmán. Na mun dat gal lohken, mun dat gal maid gullan juo, muhto ean mu uraha lei gullan go boras. Eai datge gullan nu olu, mun dat gal lean gullan dien sága. Na mus lei oabbá barggus gamlehjemmas, Elle. Mun ledjen mearkka bidjan goas moai gearggaime dan nuohtis ja dat lei doppe beal 4 áigge. 4 áigge. De moai sugaime gáddái. Na Elle lea, mun jerren Elles, dan iežan oappás: Goas dat jámii go árrat dat áhčči? Logai, dat lei 3–4 áigge. De mun gal jurddašin. Ja gal dat diet gal lea bargat. Gal dat oažžu gal measta, muhto in mun goitge vel nu garrasit dieid jáhkkime. Diet lei ártet. Ja de mun logan dainna vieljain: Moai letne dan álgán sáltet, mun logan, dien moai gal sálte ja sohkarsálttiin, stuorra. Logai, ii han son gal láve sohkarsáltet. Muhto gal moai časke guovdat. Ja don sáhtát sáltet sohkarsálttiin. Logan, mun dat gal válddán dan ja. Na mun lean dainna guliin duos, iežan viesus Fossestrandas. Mun lean dál meineme lága mulusat das. De rabistii olmmoš uvssa. Dat lei Juhán Lemet, Láppesullo Lemet, dat lávii dalle luosaid vuovdit. Na dat gal bođii. Dajai, dan guoli, na vai gáfe. De dál gal gávnnahalat, Hánde. Don Álttáeanus leamaš, dál don gal gávnnahalat. Mun lohken, na lea láikkes olmmoš gávnnahallatge, na mannan dohko johkadedje dainna guliin go mun dál gal gávnnahallen. Mun lean leamaš doppe Vuorašvári don bealde, jus dieđát dan jávrri maid gohčodit Hávžajávri. Das dat dal lea vuolgán. Dat logai, na, na dasgo jur diekkár guolli lea. De dat lea dáhpáhuvvan sutnje. Mun logan, ja dat lea hui ártet. Dat bođii diet guolli juste dien ija go áhččerohkki jámii. Ja Ovllá lea muitalan munnje dološ mearkka ja dat sáhttá juoga dáhpáhuvvat. Logai, gal dat gal lea dan Ovllás duohta. Na son ii maid bidjan, na bivddiimet dan Guovdageaineanu, dalle ledje rávddut dan Guovdageaineanus. Na son dat gal gottii nu stuorra rávddu dan ija go su eadni jámii. Ahte gal diet gal lea oba, oba garra mearka diet gal. Mun logan, na lea, muhto in mun oro velge, ja logai, gal oaččut gal jáhkkit. Go moadde dáhpáhusa lei juo oaidnán. Mun lohken, gal dat šaddá oaidnit jus guliid bivdá vissa máŋga dakkár dáhpáhusaid. Muhto go heaitá guollebivddus, de gal oažžu studeret juoidá maŋŋel. Ja ii leat vel nohkan dat stuorra guollehommá, de mun gal lean ollen juo helt dohko Grønlandii. Dat lei 67, dat lei vissa dálvi, mii leat doppe guovdageaidnulaččat goit, Ántte Juhán ja Áttán Ántte Juhán Máhtte. De mii gal dalle jávrái, mii gal fuobmáimet, mii vuolgit, mii gal vuolgit oaggut dál. Mii leimmet jo váldán vuokkaid, hupman jo ovdal gal dan jávrris. Na mii vulggiimet dan jávrri ala, mun logan Juhán Máhtte, moai nuorra olbmot, moai gal manne dohko oalle fávlái, dieppe leat dat jorgala guolli dieppe. Dieppe sáhttá stuorra guolli. Juhán dat gal logai, son dat ii gal vuolgge nie fávlái, gáddeguora guolli vuodjá ja dat gal dahká. Moai gal manaime, boriime dohko ja oagguime. Ii dál boađe mihkkege. Moai vulge Juhána lusa, gal dat gal soaitá goddán guoli. Mun logan, das dat lea hui stuorra vuogga, luossavuogga. Ja das lei luossavuogga mas dan basttes nylon. Ja de bidjan dakkár rávdnal daga dan nylonii. Dat lea omtrent na goartil guhku ja. Ja de mun logan, dat gal gottášii dáppe. Na lohká Juhán Máhtte, gal moai dal gal ožžo vuolgit deike. Mun logan, dat ii gal deike gal. Na Juhán Máhtte logai, gal galgá oaidnit. Dat gal guolli. Na moai boriime dohko. Juhán Máhtte dat logai, dat ii galgga dadjat. Doppe dollii guolli. Na Juhán Máhtte lohká: Vuolgge, makkár vuogga dus lea, Juhán? Na čájehii. Na vuolgge don dohko, son beasahii nu stuorra guoli, dat ii leat leaika. Ii suige, logai Juhán. Mun logan, don dat gal vajat oažžut, mas diekkár vuogga lea. Na don gal, dat gal manai. Na ii dat leat oggon go moadde minuhta, de gal čurvii: Boahtti deike. Moai gulaime, na dat gal dollii dasa dakkár guolli, dat lea doppe 6-7 kilo. Rávdu, oaččui maid jieŋa ala. De gal borii, easka vulggii, dainna guliin borii. Gal logai munnje, Ántte Juhán. Sivvut dat dal lummara, logai, gal dat gal soaitá juoga gullo. Gal mii dat gal oažžut vuolgit leirii, gos mii oltiin. Mun logan: Manne mii dat gal vuolgit dal dan čorraga viežžat dan ávžžis? Gal mii gal fertet viežžat, lohká. Gal dat gal guhtot, mii gal. Na mun logan, gal mii dohko gal ollet, lohká, gal dat gal gullo soaitá juo. Mun logan, dat dat gal gullui sáhka, muital dal, lohká, mii gottiimet dakkár guoli, ii dal leat leaika. Mun logan, mun dat gal dovddan Juhána, leimme reaŋgan josvva, dat lea bivdán dan jávrri olu, ja logai goddán iežas lahka 10-kilosaš rávddu. Ahte dáppe mii leat nuppi geahčen máilmmi, ii diet mearka leat eambbo Norggas. Mii leat dáppe, fertet eará mearkka gávdnat. Na Juhán Máhtte dajai vel ovtta olbmá maid mii dovdat. Dan namma lei Ámbu. Ámbu logai goddán máŋganuplot kilosačča, ja logai: Das gal sáhttá máŋganuplot kilosaš guoli gávdnat. Na gal Juhán, ja dat gal. Ja das jo hupman dan vuolgima birra, rámpo maid, humaime gal dáppe livččii somá nuohttut geassit, gal dáppe gottášii jo stuorra guoli. Nu mii leat vajálduhttimin ja mii eat gullan gal maid ságaid eambbo dal, dat ságat mat dal doppe juo, maid doppe juo hupme. Dat gal doppe ledje eará ságat. Juo. Ja nie dat manai dainna guollemearkkain, mun lean vásihan golmmáve. Ja vel muhtin olmmái go Juhána Lemet, mii duođaštii vel ahte son lea maid goddán, muhto in jáhke gal, guolit dat gal bohtet, jávrriin sáhttá vaikko makkár guolli buot. Nie dat. Mus somá lávii gullat daid fearániid.